Nikan México. Itech miak xiuitl achto ualaskej españoles. ¿Akin okatka? Teopixkej, o sea que piensan que ellos, vino una persona antes que ellos llegaran. Ya había venido una persona de por allá. Oksepa maseualkopa, temachtiani. Ye okitlamachiliaj achto ualaskej okse tlakatl, ¿no? Tlakakoyomej conquistadores, se tlakatl achto ouala, miak xiuitl ouala, tlen otechmachtiko. Kuali ka. ¿Tleka tejuatsin, temachtiani, tikmati non tlamantli? Non tlamantli tleka katki amoxmej, amox amo nikmati kan onikamapo. Kijtoa, non nikajsik inon tlajtoli. Tleka ye amo melauak, amo akin ouala. Tejuan uelis nikajsikamati, kipia miak xiuitl, ikuak achto ualas atlachinoli, antes del diluvio. Kipia miak xiuitl, ¿no? Miak xiuitl. Onka ke tleka otinejnemia, otimololouaya, otisennemia. Todos éramos juntos. Kema, kema, kema. Nochi tlali, ¿no? Nouia. Kema, nouia, kema. Nejuan nikajsikamati nin tlajtoli tleka nechnonotsa Atlántida. Atlántida. Ompa nikajsikamati. Temachtiani, ¿kanin otikamapo itech Atlántida ipan yankuik? No, miak amoxmej kijtoa Atlántida. Te amo nikajsikamati. Temachtiani. Nejuan nikajsikamati pampa Xochitekatl. Xochitekatl. Itech Atlántida. Entendí por la filosofía. Kema, kema. Temachtiani, ¿kox otikamapo tlamachili itech se tlakatl tlen motokayotiaya Vasconcelos? Kema. Kox Nikilnamiki, amo nikintekani, pero ¿Kox otikamapo se amoxtli tlen yejuatl kipia, tlen motokayotia La raza cósmica? Amo nikilnamiki, pero nikilnamiki Vasconcelos. Nimitsmakas se ixkopinali, temachtiani. Yejuatl ompa, nikmati tlen yejuatl uits itech Oaxaca, okatka zapoteco. Uan yejuatl kimatiya. Ya kimatiya, temachtiani, yejuatl kijtoa ipan inon amoxtli tlen itech Atlántida, temachtiani. Yejuatl kimatiya seki tlamantli, kema, ouijki nauatlajtoli. Tleka Atlántida kijtosneki miak atl otechtokak. Mucha agua nos enterró. Achto Atlántida, uan ya nochi semanauak okatka tlali. ¿Kox okatkaj civilizaciones ompa, temachtiani, achto Atlántida? Kema. Ueyi. Tejuan otikpiaya. Tejuan. Tlamatini, ¿verdad, temachtiani? Kema, okatka. Katki antes, achto Atlántida okatka machiualtepemej. Okintlaltokak Atlántida. Kema, temachtiani. Yejua amitlaj kimati. Tleka temiktijkej. Nochi tlakatl temiktiani amo kipia ueyi tlamachilistli. Ika non temiktiani. Se tlakatl ika ueyi tlamachilistli amo yas temiktiani. Tlamatini kualtis kitas okse tlamatini. Seki, se, kemen Judas, akin okinemakak Jesucristo, oya se tlakatl tlamatini. ¿Judas? Kema. ¿Tleka, hermano? Tleka ikuak okinemakak Jesucristo, satepa omotlajtlakolti, se arrepintió. Amo okixiko non tlen okichi, amo okixiko, no aguantó lo que hizo. Ika tleka okipiaya tlamachilistli. Aka, yejuatl okimatiya. Okimatiya itlajtlakol, temachtiani. Tlajtlakol, ¿verdad? Okipiaya ueyi tlamachilistli. Oya tlamatini. Ika non iyolis amo okixiko. Su conciencia no aguantó. Uan axka ninkej tlakamej temiktiani. Temiktiani tleka amo kipia tlamachilistli, amo kipia ueyi tlamachilistli. Yejuan san kineki tomin. Tlen kipia, ¿no? Ijtik inyolo. Tlen kipian ijkon, temachtiani, tlen amo kipian kuali tlamantli. Tlen amo, ipan inyolo amitlaj kipian. Amitlaj kipian. Ipa tlen yejuan kineltokan, temachtiani. Yejuan san kineltoka tomin. Yejuan tomin. Amo kineki okse tlamantli, yejuan amo kineki tekitl. Kineki yejuan san tomin. Xoloyotl. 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 Nochi tlakamej xoxoloj, amo tlamatini. Tleka yejuan nochi kineki, kineki siuamej, kineki tomin, kineki kipiaskej miak tla, pero nochi san kineki kichtekiskej, todo quieren robar. Nochi kichteki.